खत्म। चल, ठीक। चल। उनका घर में जाके। ले, ले, ले कर। का नहीं सुनाते, कहाँ भाई? ले, बढ़िया बढ़िया कमैया करिया भाई, अब महू लाके कौरा दिहा। तब कोनो जेकर दे, एक औरत ही, हम अकेला हा। मैं काम बूता करे नहीं सको, हाँ। ओमने जो खाबे ताय, हमर जगह चलते में जाओ। और उनकर घर में जाबे, तो मलमला जात रहत। काम के दिन में घिसा। हेलो दोस्तों, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। दोस्तों, आज हम लोग हैं एसकेआर म्यूजिक प्रतापपुर सेमरा कला और आज हम लोग कॉमेडी वीडियो बनाने के लिए निकल चुके हैं। और उधर भैया जी कैमरामैन बने हैं और इधर एक्टिंग करने वाले एक्ट्रेस और भैया देखिए कॉमेडियन। और अभी हम लोगों में अभी कॉमेडी शूट होगा। झंझुन की सबे हो जाएगा। तो आप लोग हमारे वीडियो में कंटिन्यू बने रहिएगा। अभी एसकेआर म्यूजिक का कॉमेडी वीडियो आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। और मेरे साथ में आए हैं इधर संजय, और इधर पूरा कैमरा सेटअप हो रहा है, जो कि भैया कैमरा सेटअप कर रहे हैं। यहीं पे होगा अभी कॉमेडी वीडियो। और यहाँ पे देखिए सीता दीदी को, जो कि सज धज के रेडी हो चुकी हैं। और का रोल निभाएंगी आप? मैं बहू का रोल निभाऊंगी और ये मेरी सास का रोल निभाएंगी। हाँ। हमारी फूलमती दीदी पे, फूलमती पे कैसी हैं। तो दोस्तों, आगे का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पे बने रहिए। का करत हो? बैठे हो? अब काबर लड़त हस तू घरे? काकर जग लड़थन? ये तो नहीं लड़त हा। कहाँ लड़े हन? तो कैसे बतात है जाए कि दाई कि लड़त है? ए तनी मनी तो हो गई, काम नहीं करता, ये नहीं करता। तो का कहबे? नहीं करत तो कहबे ना करही। करथन तो। का का करत हन? करत हन। करते जाके तनी यार उला छापते मारते मनांगर जोत हो। ये आते। तो कैसे करत हता? मोर बांटा उटा करा, अउ अपन अपन कमावा। बांटा करके का करबे? त रात दिन तो सुते रहत, सुनत हो। तो मोर बांटा ला कमाओ चाहे नहीं कमाओ, और तुम्हार बांटा ला कमावा, चला बटवावा। बांटा बंटी माझे नहीं देव। काबर नहीं देबो? हैं? काबर नहीं देबो? अरे अजय नान बर तो कहीं का पता है? हैं? 4 दिन में लड़का छुआ जे तनिक सीख ले तो बांटा बिधा करबे। तो ई बात कर तो लड़ाई झगड़ा होते, तो बोरिया कहते कि काम नहीं करा, ये नहीं करा। या तो काम के तो काम करे। तो करबो, पहले बांटा करा। तोके बांटे चाही। बांटे चाही। मोर ला कमाओ कि नहीं कमाओ। अरे! देख ले का करता है। ऐसे कर। हाँ। एक दिन के बांटा ले कुड़िया हो जाता है। तो हम कुड़िया कर। कमाऊं ना, बटवाए दे, फिर कमाऊं मैं। तो ओइले कहत तो बंटी बांटा ले ले, अपने जगह खा। एहू झगड़ा करे थे तू। एके बांटा दे तो काल ले बेच के कने पे ला जइन, दुयो डोकी डोका कमा का करबी? हाँ? डोकियो गरियाते हैं, भैयो गरियाते, सब गरियावा। तनी का बैठ के फ्री फायर खेल रहे तो किसे झगड़ा करत रहे, पूछा तो। नहीं तो बांटा ले ले, कमैया खाई। पता नहीं पूरा तो, सब तो पूरा तो ला जाके का पूरा फंसा था। का पूरा फंसा था? यार, मैं तोके बांटा दिए दे तो, ता तो किस्मत में आई करबे। अब मैं कमाओ, चाहे नहीं कमाओ। चल, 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 तोके बांटा बताइए दे थोड़ा। हाँ, तो दे, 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 दे। चला बेटा। अरे कितना कमाओ इतना पर डेढ़वा। पहले बटवा दो, फिर मैं जोतो, चाहे कमाओ, चाहे नहीं कमाओ। चल, मैं बांट के देहत हो। हाँ, जा। चल, मत हो। हाँ, तो काम लेगा दियो भाई, बांट ला, एकर कमावा। मैं झगड़ा नहीं करत, तो तू ही बनाए के झगड़ा तो करता। लइका हो जाई, तो हार के देबे, छेनवे छेनवा। भाई, दुइयो भाई मोके बरखा तो भाई कोशिश अपना दिन ले, बाकी छोटो में बढ़िया से आप मोके देखे चटी। हाँ, मोके समता जिन करिया भाई, तुम्हारा कोई कल बढ़िया तैसे मोके समता जिन करिया। हाँ, ठीक है, बड़का ले कह देबे कि झगड़ा उगड़ा मत लड़ी, और आना जाना मत करी हमर घर। हाँ, तो अब नहीं आना जाना। ठीक है, हम तोर घर नहीं जाओ। आओ तो हमर घर मत आबे। हाँ। और जरूरत पड़ी तो भाई आए जाए लागी, लेकिन अभी तो नहीं, आने के नहीं है, कोई जरूरत नहीं, अब सब हो गई रफा दफा। इतना दुश्मनी रे नान। अब हो गए, सो गए। इतना दुश्मनी करत है। जा भाग।